Même à partir de cette grille, fini le Congo, tout est contrôlé par Elf, dans le plus grand secret. C'est ce qu'affirme l'ancien président de la République, Pascal Lissouba. Selon lui, le Congo ne savait même pas combien de pétrole était extrait de son sous-sol. Nous ne savons rien de ce qui se passe et nous n'avons même pas la quantité du pétrole qui sortait de notre pays. Nous ne la connaissions pas. Vous voulez dire que les autorités congolaises... Les autorités congolaises ne la connaissaient pas. Ne connaissaient pas la quantité de pétrole extraite de leur sol ? Par quel moyen ? Une seule chose, c'est qu'une grande partie de l'argent qui est dans notre porte-monnaie vient précisément de l'exploitation depuis des siècles de l'Afrique. Pas uniquement, mais beaucoup vient de l'exploitation de l'Afrique. Alors, il faut avoir un petit peu de bon sens, je ne dis pas de générosité, de bon sens, de justice, pour rendre aux Africains, je dirais, ce qu'on leur a pris, d'autant que c'est nécessaire si l'on veut éviter les pires convulsions ou difficultés avec les conséquences politiques que ça comporte dans le prochain avenir. Et un pétrolier de 100 000 tonnes, cela représente près de 100 millions de francs qui échappent aux caisses du pays. On appelle ça une cargaison fantôme. Interrogé sur la question, Loïk Le Floch-Prigent ne dément pas qu'il y en ait eu. Il y a des cargaisons qui sont produites et qui n'ont jamais été officiellement. Voilà. Bon, c'est des choses qui sont arrivées, bien sûr, dans le passé. Mes chers compatriotes, je suis en difficulté. Je me bats contre la mort. Mais cependant, je vous demande de vous lever pour le changement. Je ne me serai pas battu pour rien. Battez-vous. Je ne me serai pas battu pour rien. Levez-vous comme un seul homme. Faites-moi plaisir. Je me bats sur le lit de mort. Vous aussi, battez-vous pour votre changement. Allez-y. Il y va de l'avenir de vos enfants. Battez-vous. Merci. À mon avis, après analyse, je pense que le président Lissouba n'était pas prêt à organiser une élection présidentielle. Je crois qu'il cherchait l'application d'un article de la Constitution qui disait que si, pendant la campagne électorale, l'un des candidats venait à mourir, le président de la République était autorisé à proroger son mandat et à renvoyer l'élection à plus tard. Je crois qu'il cherchait, à mon avis, cet incident-là pour que l'élection n'ait pas lieu. Parce que moi, je pense qu'il n'était pas sûr de la gagner. L'objectif, c'était Denis Sassou Nguesso. Neutraliser Denis Sassou Nguesso. Ah oui, neutraliser Denis Sassou Nguesso pour que l'élection n'ait pas lieu. C'est un secret qu'il y a quelques éléments de l'armée angolaise qui sont dans le pays, qui nous ont apporté leur soutien dans la dernière phase. C'est un secret qu'il y a quelques éléments de l'armée angolaise qui sont dans le pays et qui nous ont apporté leur soutien dans la dernière phase. C'est un secret qu'il y a quelques éléments de l'armée angolaise qui sont dans le pays et qui nous ont apporté leur soutien dans la dernière phase. On ne pouvait pas s'allier avec Lissouba pour que nos amis de Luanda se croisent les bras. Donc nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Mais je dois dire que cet appui, nous l'avons obtenu début octobre 97, mais la guerre avait commencé le 5 juin 97. Et les armes venaient d'où alors ? Comment ? Comment elles étaient acheminées ? Ah, ça, comment, il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes. Et pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? C'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux. Comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver ? Mais ils sont arrivés. Donc, nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Et les armes venaient d'où alors ? Comment ? Comment elles étaient acheminées ? Ah, ça, comment, il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes. Et pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? C'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux. Comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver ? Mais ils sont arrivés. Donc, nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Et les armes venaient d'où alors ? Comment ? Comment elles étaient acheminées ? Ah, ça, comment, il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes. Et pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? C'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux. Comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver ? Mais ils sont arrivés. C'est les Congolais qui sauveront le Congo. Ce n'est pas la communauté internationale. N'y comptez pas. C'est les Congolais qui sauveront le Congo. Ce n'est pas la communauté internationale. N'y comptez pas. I am not come here to battle and to struggle. I came here to help my country to develop themselves. Ça, c'était une chanson kilombo de l'Église évangélique du Congo. Bana ba Israeli bu bakota mu nsi ya Kana. Bana ba Israeli bu bakota mu nsi ya Kana, eh, baho beti nunga. Ah, kilombo. Ah, voilà. Donc, c'est une marche, comme on a l'habitude de dire. Pour entrer dans la terre promise, les Kémites ont marché. Israéli a marché pour y arriver. Pour sortir de l'Égypte, pour sortir de Ngipiti, comme on le dit, Israéli a toujours marché, comme on a toujours dit. Pour traverser la mer Rouge, pour aller vers la terre de protection, la terre que Mikango Nkwa Lulendo Nzambi Mpungu leur a donnée, Israéli a marché. Et la marche était difficile. Il y avait aussi ceux qui décourageaient Israéli de marcher pour aller chercher sa protection, sa sauvegarde, pour aller chercher son futur, son avenir. Bantu ba Suda, bantu ba Isaeli. Beto tuna diata, beto tuna nunga. Ni mutindu yai mukunga kena kutubila beto. Bana Isaeli bani kudiata ntangu nyonso, Nkwa Lulendo Nzambi Mpungu bani kunata bawu. Bani kutuba na bawu ti mpasi me kulutila awa, yai ni ntangu na munu na kubasisa beno na kudiata na beno kintwadi, na kunata beno na kibende yina munu Tata Nzambi Nkwa Lulendo me kusola samu na beno. Samu na bubote ya Tata Nzambi, zola ya yandi kele ti kubumba dikanda ya yandi. Mwisi Kongo kele dikanda ya Tata Nzambi. Mwisi Kongo kele i Isaeli. Kuna Kilombo me kuyimila beno mukunga ti bana Isaeli, ba ke kununga ntangu nyonso, yina Nkwa Lulendo kele na kati ya beno, nungunu ikele. Nungunu ikele. Batata na bamama. Kukwamisa me kuvanda ya mingi kuna na Suda ya Kongo. Bantu me kudila, mansangasa me kudanda, menga me kubasika ntangu nyonso. Bantu kena kudila, ah, kuyaula ya beto me kuma ya ngolo. Kuna Nkwa Lulendo kena kutuba na beto ti beno kudiata na kukota na kati ya bwatu ya Noa. Ah, beno kuwa, batata na bamama. Beno kudiata na kukota na kati ya bwatu ya Noa. Na kukota na bwatu ya Noa, ya kele kudiata na kukota na bwatu ya Noa, na kwena kubaka nungunu, nungunu yina Nkwa Lulendo Nzambi Mpungu kele na kuvingila na beto. Nungunu yina Nkwa Lulendo Nzambi Mpungu me kubumba samu na nge na munu, samu na babana ya beto, samu na bamitekolo ya beto. Beto ke kudiata na kukota na kati ya bwatu ya Noa. Ni mutindu yina mukunga ya Kilombo kena kutubila beno. Nge yina musi Kongo, yina kele Isaeli. Mu ke kuyimba diaka yawu, mu ke kubula diaka yawu, ya zole, samu beno kubakula yawu mbote. Samu ti mingi kena kutala yawu kaka diambu ya kusakana. Mu ke kubula diaka yawu. Hi, everyone. Yimila yawu ya zole. Yimila yawu ya zole. Ah, samu beno kuwa yawu mbote mbote. Yimila yawu ntangu ya zole. Beto kudiateno, batata na bamama. Voilà, donc, nini ba kena kutuba na beno, bana Isaeli ntangu nyonso bani kukota, ya vana kukota, na kuna bana ntangu ba vanaka na Ngipiti, ntangu ba basika na Ngipiti, ba me kuyimbila nkunga ya nkembo, ba me kununga, ya vana ntangu ba me kukota kuna na Kana, ba me kuvanda na nkunga, ba me kununga, ba me kuyimbila nkunga ya nungunu. Yina mpe Tata Nzambi, bilumbu kulutaka, yandi kulombaka na beto, na bamabundu, kuna na mbanza ya Kongo ba kudila mvutu. Bilumbu tatu to lumingu mosi na kudila mvutu, na kulomba na mpeve ya yandi kukulumuka, mpeve ya longo kukulumuka, kusadisa, kukanga nzila na bisadi nyonso ya nkadi ya mpemba, ya mutantu, mukuyu, mutindu beno kutala, beno kuzaba ti ba kufungulaka bamwelo na kunata bamikuyu, samu bamikuyu na kutatamana kunata tombe kuna na kati ya Kongo. Ni kuna, mikunga ya Kilombo ke mikunga ya nsilulu, ya nsukumusu, ina kena kutuba na nge musi Kongo, nge peleko, ina zaba ngolo ya beto Bakongo, na nsilulu ya beto, na lusambulu ya beto, na kinzambi ya beto, na kimpeve ya beto, beto nyonso kuzangameno na kintwadi, na kukumisa bantu ya beto samu ba kutatamana kukota na kuna na kati ya bwatu ya Noa. Batata na mama, ya ikele diambu ya kukuba, diambu ya ngolo, kasi ya kele mambu ya ngana ya mpeve ya Tata Nzambi. Beto kukubeno na kukota na kati ya mpeve ya Tata Nzambi, na kukubikisa bantu ya beto, na kusadisa bawu, bawu nyonso ba kukota na bwatu ya Noa. Samu ti bilumbu ke na kukwiza ke kuvanda bilumbu ya kukuba, ya ngolo, ya mpasi. Pepe ya nene ke kuningisa, ke kuningisa. Kuningisa ina ke ya kulosa bamitantu nyonso ina ke na kukwamisa mwisi Kongo. Kasi, nge na kununga na mupepe ina, fo nge vana kukubama na kati ya kimpeve, na kati ya lusambulu. Si nge kele ve ya kukubama, muntu na kati ya dikanda ya nge, fo yandi vana muntu ya kuzangama na kimpeve na kukubikisa beno. Samu ti ya ikele ntangu bantu ya Israeli ke na kunwana na kubasika na kati ya Ngipiti na kusabuka mu mbu ya mbwaki. Ya ni ntangu ina. Ni kuna beno na kutala bandinga ya nkaka mpe ke na kutelama kaka na kati ya beto mosi bantu ya Israeli. Bandinga mingi ke na kuwakana kuna ke na kwiza kutuba na beto ti, oh, yina kele nzila ya imbi. Beto kangameno kaka awa, mutindu kaka mosi bantu ya Israeli, ntangu ba vanaka na Ngipiti, ya vanaka na babantu vani kwiza kutuba. Ke beno kulanda ve Mose na Alao, ba ke kunata beno na nzila ya mfwilulu, nzila ya bidilu. Mutindu bambazi mingi ya nkadi a mpe mutantu mukuyu ke na kwiza kunwanisa beto na kutubila na beno ti, oh, nzila ya kiyenge ya Sud kele nzila ya imbi, nzila ya kusala insi ya beno ya mona kele nzila ya imbi. Tata Nzambi zabaka, ntangu ina na kubikisaka Israeli, na kubasisa bawu na kukwamisa ya Falao, bampasi ya mutindu na mutindu, ba vanaka babola, bisadi ina ba vani kusala na suka, na midi na nkokila, ndandu ikele ve, na kuzwa madia vanaka diambu ya mpasi, na kusadisa babana ya ba vanaka diambu ya mpasi, kansi yina ba vani kusambila, kudila. Nkwa lulendo na nzololo ya yandi me kukula, me kutuba ti, yayi me kukuma ntangu na munu na kukumikisa babantu zole. Mose na Alao, na kubasisa dikanda ya munu, bantu ya munu, yina munu kusolaka, bantu yina mu kuyidikaka na kizizi ya munu, bantu yina mu kutulaka menga ya ntalu na kati ya bawu, na kati ya bampasi ya Falao, na kunata bawu na insi ya mona, ina ba ke kutala kiese, yenge, kintwadi. Ni mutindu ya Tata Nzambi sala. Beno kutala babantu mpe vani kunwanisa Mose na Alao. Mingi vani kutuba na Isaeli, kulanda ina ve, kulanda ina ve. Mwisi Kongo kele dikanda ya ngana ya Tata Nzambi. Mwisi Kongo kele Isaeli. Mwisi Kongo kele dikanda ina Tata Nzambi kusolaka na kukumikisa nsilulu ya yandi kuna. Ni ina, si mingi na beno ke na kubakula yawu ve, beno kukula ntangu ndambu na kimpeve, na kutala wapi mutindu mambu ke kusalama na Sud ya Kongo. Ina ba me kwiza, mindele me kukutana kuna, kunata Bamboshi, bantu ya insi ya nzenza, mutindu bambulumbulu ya bawu, na kutula mwisi Kongo na kati ya mpasi ya bobola, na kuyiba bimvwama, kutekisa bantoto. Tata Nzambi lenda kubika beto ve ti ba kubaka bantoto ina yandi mosi kubiekaka, ina yandi mosi kusemwaka, ke bantu ya insi ya nzenza kubaka yawu nyonso, ke ba manisa mwisi Kongo, kubingisa mwisi Kongo na nganda. Tata Nzambi zola di, kele kundima diambu ina ve. Ni ina yandi me kutelemisa babana ya yandi mingi, ya vana bana ya bakento to ya babakala, ke na kunwanina makedika bantoto ina. Ni kuna babantu ina ke na kulwengisa dikanda ya Tata Nzambi, ke na kunwanisa Isaeli. Isaeli ni nani? Ni nge mwisi Kongo. Ke na kuntubila na nge ti yayi ni ntangu na nge na kutelama na kuvanda kintwadi na babantu ina Tata Nzambi me kusola, na kwenda kukota na bwatu ya Noa. Na mikunga ya yandi mosi ya nsilulu, ya kiese, ni kuna ya ke kukotisa beto na kati ya nungunu. Beno kutala batata na. Kutala diaka manima ve, mutindu kento ya Lote ina kutalaka na manima, ntangu ina Tata Nzambi vani kunyengisa Sodome, Gomore, ya me kutuba na Lote na ina badikanda ya yandi, ti beno kutala manima ve, beno tatamana kaka na kukwenda na ntwala, samu ti nungunu kele ni na mantwala. Lusalusu kele ni na mantwala. Kutala diaka bimvwama ina ve. Kutala diaka mwa lumeya ya ndambu ina ve, ina bantu ya insi ya nzenza, mutindu Bamboshi to bantu ya zulu ke na kupesa nge, na ndandu ina ke na kukatuka na bantoto ya nge, ya nge mosi. Ni kuna Tata Nzambi ke na kutuba, ina mu ke na kukubikisa beno na kukota na kati ya bwatu ya Noa. Kutala ve manima na kutala ndandu ya nge kaka, ya nge mosi. Ya mwa ndandu ya mutindu yayi. Ndandu ina ba ke na kubaka ya na kitini ya bimvwama ina munu nkwa lulendo kwiza kutula na kati ya bantoto ya nge, ya nge mosi, mwisi Kongo. Beno kuwa batata na. Kansi, tatamana na kudiata na mantwala, na kuyimbila mikunga ya nsilulu, mikunga ya kiese, na kukota na kati ya bwatu ya Noa. Ni kuna mvukulu ya nge kele. Bima ina nge ke kubika kuna na Sodome na Gomore, munu Tata Nzambi ke kupesa nge ya kulutila ya 10, babima ina. Beno kuwa batata na. Donc, si nge vanaka muntu ina vani kusadila mwa bima ya inza yayi, mwa bambongo ina, na mwa bandambu ina Bamboshi ke kupesa nge, to bantu ya zulu ke kupesa nge, to Bafalanse ke kupesa nge. Yina nge kena kuvanda, nge kena kudia na kunwa na kubina na bampasi ya mwisi Kongo, kuna na Sodome na Gomore, ina beto ke bokila Kongo ya bawu na mukanda ya se. Tata Nzambi kena kutuba na nge, bika yawu, yayi ni ntangu na kukota na yenge, na kwiza na kintwadi, na kwiza kukota na kati ya bwatu ya Noa. Ni kuna lusakumunu ya Tata Nzambi ikele, na kubumba musi Kongo na dikanda yayi. Bima ina nge kubika, si pele ku nge me kukota na makedika, Tata Nzambi kupesa nge ya kulutila ya kumi. Beno kuwa batata na. Ni ina beto kena kutubila beno, ba ina ke ba kena kutuba, bampangi na me kukangama na diambu ya inza yayi, ba ina ketete na kwenda kutatamana kuvana kintwadi na bambosi, beno tatamana na kukota na bwatu ya Noa. Bilumbu ke kukwiza ke bilumbu ya kukuba ya ngolo. Kansi ifo nge kuvanda ya kuzangama na kimpeve na kununga, mutindu batubaka na beno, ntangu ina mbazi ya lufwa kotaka kuna na kati ya Ngipiti, na kuningisa ntima ya Falao, samu Falao, Tata Nzambi, yandi mosi me kutuba ti, yandi kukubisaka ntima, yandi kumaka mutindu ditadi, tadi dia kuba, samu yandi kukanga bantu ya Israel kuna. Kansi ni kuna pe Tata Nzambi vani kulakisa yandi lulendo ya yandi. Ina beno vani kutala bimangu ina vani kusalama. Ni kuna bilumbu ya ntama, nkwa lulendo tubaka na beno ti muntu muntu, nge muntu ya suda, tula kidimbu ya menga ya kimeme na mwelo ya nge. Ina vanaka inki, kidimbu ina Tata Nzambi kuza kulwengisa vanaka kiyenge ya bana ya suda, ya kele mutindu kidimbu ya kimeme nge kutula na mwelo ya nge, na kati ya dikanda ya nge, na kubumba dikanda ya nge. Beno kutala batata. Ina yandi tubaka mpe kidimbu ina vanaka inki, ya vanaka ni pétition ina kuza kutula. Ti nge tula kinyemo ya nge, sonikisa nkumbu ya nge, ni ina ke vana kidimbu ina ke kubumba dikanda ya nge nyonso. Ya vana nge tata, mama, leki, babana, mitekolo, dikanda ina si bakele kuna na kati ya mbanza ya Kongo ina to na nganda, ina kele kidimbu ya dikanda ya beno kubumba beno na nzila ya pétition. Ya zole Nzambi me kuza kulwengisa me tuba ti, oh, munu me kutula bwatu ya Noa kuna. Nge musi Kongo, yayi ni ntangu ya nge na kudiata na kiyenge na kiese na kuyimbidila mikunga ya munu ya nsikumusu na kwiza kukota kuna na kati ya bwatu ya Noa, batata na bamama. Ni kuna mingi kena kutala yao kaka, oh, po nge me kutuba yao, kansi yayi kele mambu ya kukuba. Mutindu ba ke tubaka, nge me kutalaka déjà ditadi me kutubila nge diambu. Mais yayi kele mutindu ditadi kena kutubila nge diambu. Yayi kena kulakisa bunene na bimangu ya nkwa lulendo na nsatu ya kubumba dikanda yayi. Samu bilumbu ke kukwiza ke kuvana bilumbu ya kukuba ya ngolo. Mbungi kena kukangama, mupepe ya nene ke kuningisa suda ya Kongo. Kansi musi Kongo, fwene vanda ya kukangama na nge. Beto nyonso kintwadi samu ti mupepe ina lera ya ke kubula, ya ke kunata kaka bantu ya isi ya nzenza. Ya kunata kaka bantu ina kwiza na kwiza kusala imbi na musi Kongo. Musi Kongo ke kutatamana kununga. Beno kuwa batata na mama. Ina vanaka mambu ya ngana ya Tata Nzambi. Mutindu beno me kuzaba, nkadi ampema mutantu mukuyu vanaka na nsatu kukwiza na bwala ya Macron bilumbu ya kaka, beno zaba ti mpangi ya yandi ba ke bokila ye Bata Lucien, ke kukangama kuna na bwala ya Pompidou, samu na diambu ya mayuya ya muyibi nyonso ba me kusala. Yandi me kubaka mumpepe kuna, mais ya kena kulakisa ti on dirait que bantu ya ba Pompidou me kuzola ve ti yandi kukwiza kuna. Mais ina nyonso ke kaka mayele ya bawu, hein. Beto na nge, beto kele na kati ya mambu ina ve. Kansi yandi me kukwenda kuna na bwala ya ba Ndibu, hein, ni kuna yandi me kukwenda. Na kuna kusosa kukanga lumeya ya suda ya Kongo nyonso, tu ina yandi kuyibaka, ina yandi kubumbaka kuna na kote ba ke kuna kubumba bambongo ya ba Ndibu. Na kuna kusosa mpe mwa balumeya, hein? Parce que beno zaba ti ba me kubumba balumeya mingi ya musi Kongo kuna na bwala ya ba Ndibu, ni kuna ba me kubumba ya. Yandi me kukwenda kuna na kuna kusosa kuzaba si bamindele ya Pompidou me tula déjà diboko ya bawu ya inda, me kulabutila déjà mbongo ina ke kuna. Beno kuzaba diambu ina. Ni kuna beno me kutala yandi na nswalu nswalu nyonso, me kubaka mupepe, yandi na me kutina kuna na bwala ya ba Ndibu na kusosa kuna kukanga banzila ina samu ti babantu ya bwala ya Pompidou kulabutila ve mbongo lumeya ya musi Kongo ina yandi kuyibaka, yandi kuna kubumba na bwala ya ba Ndibu. Ina kele ya ntete. Ya zole, yandi kena nsatu ya lusalusu ya ba Ndibu, ba kupesa yandi minduki diaka ya ngolo, kupesa yandi babantu ina ke kwiza kunwanina na yandi, na kutula mwana ya yandi ya mu Béninois to mu Yombe, na bokila Sassou Nguesso Christel Denis na kimfumu. Samu ti ba, yandi mosi, yandi nga kutuba ti, ah, mindele ina vandaka bampangi ya yandi, on dirait que bazola diaka yandi ve, ni mutindu yandi nga kutuba. Kansi nge na munu, ina kele ve diambu ya beto. Nge na munu kaka kiyenge ya suda. Nyonso tu ina mindele ya ke kubika ya bawu, ina kele mambu ya beto ve. Mambu ya beto kele ya kubasisa bantu nyonso ya zulu ya maza na kati ya bantoto ya beto. Grand peuple du grand royaume de Loango, grand peuple allié et frère du grand sud Kongo, c'est le digne successeur du grand roi Mani Makosso Tikosso, au sein du Collège royal du Loango, chapeauté par Sa Majesté Makosso V et Sa Majesté Tchicaya Zinga Ier, qui reprend la parole aujourd'hui, 23 janvier 2021. Nous sommes en guerre. Une guerre qui nous a été imposée par le sous-préfet français du bord de l'Alima depuis plusieurs années maintenant, disons depuis plusieurs décennies. Notre peuple, nos peuples courent à sa perte, à sa disparition si nous ne réagissons pas, ne passons pas de la parole, du droit légitime aux actes. En effet, nous avons longuement discuté, répondu à la provocation et à l'action de l'ennemi par des écrits et avec notre langue. Mais il importe, il sied de constater que nous n'avons pas été écoutés comme nous le voulions par la communauté dite internationale qui, in fine, se rend complice d'une extermination, d'un génocide. Nous n'avons pas également été écoutés par des personnes dont nous pensions qu'elles détenaient encore en elles une parcelle d'humanité, c'est-à-dire la diaspora du Nord, la diaspora Mbochi, installée sur nos terres, les terres léguées par nos ancêtres. Mon rôle, en tant que chef, en tant que guide de mon peuple, est d'être au-dessus de la mêlée. Cependant, être au-dessus de la mêlée ne veut pas dire assister passivement, sans rien faire, à l'assassinat et à la disparition de son peuple. Par conséquent, face à cette oppression permanente, nous devons, conformément au décret royal numéro 4, promulgué et entré en vigueur le 24 décembre 2020, non seulement réagir, mais aussi et surtout contre-attaquer. Tous les Mbochi et leurs alliés, supporters du mal, ne sont plus les bienvenus sur nos terres, sur les terres léguées par nos ancêtres. Ces Mbochi et leurs alliés, de gré ou de force, doivent sortir, être expulsés de nos terres. Face aux armes de guerre, nous devons réagir et contre-attaquer avec tous les moyens à notre portée. Pétrole domestique, allumettes, pavés, bâtons, etc. N'importe comment, il s'agit de ne plus croiser les bras et subir l'action du gang des barbares. Nous sommes en guerre parce que la guerre nous a été imposée. Si nous avons gagné spirituellement et juridiquement cette guerre depuis le 7 juin 2020, il s'agit maintenant de gagner physiquement face à un ennemi déjà terrassé, mais qui donne l'apparence contraire pour tenter de regagner un second souffle. Grand peuple du grand royaume de Loango, grand peuple allié et frère du grand sud Kongo, agissons maintenant, car demain il sera trop tard. Moi, votre roi, devant n'importe quelle juridiction sur cette terre, et un jour devant la juridiction suprême de Nzambi a Mpungu, le Dieu créateur, je répondrai au nom de mon peuple, je vous défendrai et j'exposerai à la face du monde le plan machiavélique et diabolique visant à nous faire disparaître. C'est de ce plan dont il s'agit. Ce plan dont il s'agit de mettre un terme dès maintenant. Vive le Loango souverain et insoumis, pour que vivent les royaumes et chefferies unis du Kongo. Vive le royaume de Loango souverain et insoumis, pour que vivent les royaumes et chefferies unis d'Afrique. Sa Majesté Tchicaya Zinga Ier, roi du Loango. Bukulu vandu, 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 vandu. Diambu ya ngena munu ke ya kubasisa Bamboshi na kati ya bantoto ya beto. Diambu ya ngena munu ya kele na kuyala beto mosi bimvwama ya beto, yina Nkwa lulendo kuza kusema, kuza kutula, yina beto na kundima diaka ve ti muntu ya kaka kuyala yau. Amen kwa. Oto dikanda mosi kuyala yau. Diambu ya ngena munu ya kele ya kutula yina beto tubaka Fédération démocratique kuna na sud ya Kongo, kiyalo ni kizunga ni kizunga na sud ya Kongo ke vanda mfumu ya babimvwama ya yandi, ya ntalu, ya vanda matadi ya ntalu, ya vanda pitilo, ye wolo, nyonso twina ke vanda kizunga ni kizunga ke kukamba yau. Beno kwa batata no. Donc mindele na kusala ya bau mambu nyonso bazola, kansi ngena munu ni kuna beto ke na kukubama na kunwana muzingu ya ngolo ya manzukina, na kubingisa Bamboshi, kubingisa bantu nyonso ya zulu, bayina nyonso ke na kukanga kimfumu ya bau Bamboshi kuna na sud ya Kongo. Beno tala, lumeya nyonso ba ke na kusala, nyonso tu ba ke na kuzwa, ya ke kaka na bimvwama ke na kukatuka na bantoto ya beto. Hein? Donc beno tala nkadi ya mpe ya mutantu mukuyu me kukima kuna na bwala ya bandibu, bilumbu mazono, yandi kwendaka kuna, na kuna kusosa ni kukanga bamwelo nyonso, samu ti mindele ya bwala ya Pompidou kulabtila ve, to kubaka ve bambongo ya beto yina yibaka, yandi kwenda kubumba kuna. Na kote ya kaka, mwana ya yandi ya Muyombe mpe Mubéninois, yina ba ke na tuba Sassou Nguesso Christel Denis, me kwenda kutala bantu ya kaka ya bamindele na bwala ya kote ke vanda mfumu ya bamipelo kuna, yina ba ke tuba Italie. Yandi me kukwenda kuna. Na kwenda kusosa mpe mutindu bawu le na kusadisa yandi, na kutula na kimfumu na. Kansi yina kele ve diambu ya nge na munu. Nge vana ntwenya, nge vana kibusi, nge vana mwana, nge vana tata, mama, nge vana ngwankazi. Beto na nge kintwadi na kukanga nzila na mwana ya muyibi, yina me kuyiba mbongo, yina mpe ke na kukena menga ya beto Bakongo na maboko ya yandi. Ah, beno kuwa batata na mama. Donc, bali na kuna tala ya bawu, muntu ni muntu ba kuzola na kati ya inza yayi. Mais kansi bawu na kutatamana kubana kimfumu ya Sud, asiki mpia. Bantoto ya Sud ya Kongo me kukota na kati ya kimpwanza, nge na munu, kintwadi, na kwenda na ntwala. Amen, kuwa batata na mama. Na kusuka, mu ke kutuba, beno me kutala tata yayi ba ke tuba Mungala Thierry, mais ya kele kiadi mingi, mais yina mu ke kutuba kaka na bantu ya Pompidou, mais yandi me kuyiba bambongo mingi na mbanza ya Sud, bambongo ya mbanza ya Sud, yandi me kwiza kubumba ya na bwala ya beno. Mais yandi ke kwiza kusala diaka beno inwa. Na kutuba ti, ah, bizizi yina me na lakisaka, ya me kusala ve buzitu na mfumu ya yandi, mutantu mukuyu nkadi ya Mpemba, mwana ya Mumboshi, Sassou Denis Mathurin. Ah, beno ke na kuvuna Sassou Denis Mathurin, que yandi me kuyiba mbongo, yina kele luvunu. Bizizi nyonso beno me kulakisa kele diambu ya luvunu. Bon, nge na mono beto zaba diambu yayi ti, dikanda yina kele kaka na nzila ya muyibi. Na mbanza ya Trump, to na mbanza ya Biden, to na mbanza yina Obama vanaka mfumu na Amerika, mwana ya nkadi ya Mpemba, mutantu mukuyu yina ba ke bokila Sassou Nguesso Christel Denis, ba vani kusambwisa yandi kuna na lumeya na mafuta ya ntalu ya Luango yina yandi kuyibaka, lumeya na bangasi ya Luango, lumeya yina katukaka na bangasi ya Luango yina yandi kuyiba. Yandi me kwenda kusumba ba inzo ya ntalu na mbanza ya Amerika. Luyalu ya Amerika me kusambwisa bawu. Luyalu ya Amerika me kulakisa nyonso wapi mutindu yandi vani kuyiba mbongo. Wapi mutindu yandi me kuyidika ba compagnie ya mayuya, mutindu kaka mosi tata yandi me kuyidika mayuya. Nyonso tu yina vana kutsonamwa na mikanda yina ba vani kusambwisa yandi na mbanza ya Trump. Mais beto talaka ve tata yayi ba ke tuba Mungala Thierry na kwiza kutuba ti, ah, diambu yayi kele luvunu. Yandi kwiza kutuba ata diambu mosi ve. Ni kuna beto ke na tuba na Mungala Thierry, samu na inki nge me kwiza ve kutuba ba compagnie tatu ya mayuya, yina ba ke tuba Mercuria, mpe yina ba ke tuba Atlas Logistique, compagnie diaka ya kaka ke kuna, yina mwana ya nkadi ya Mpemba, mutantu mukuyu ba ke bokila Sassou Nguesso Christel Denis, kwenda sala na mayuya, ba compagnie ya mayuya, yina kusalaka na kuyiba bambongo. Samu na inki nge me kutuba diambu yina ve? Nyonso tu yina vana kutsonamwa na mikanda ya luyalu na ba juge ya ngolo kuna na mbanza ya Amerika. Luyalu ya Amerika me kubaka ba mapangu yina, ba inzo yina yandi kusumbaka ya ntalu, na mbongo yina me katuka na mafuta ya pétrole ya Luango na bangasi ya Luango. Beto me kutala ve Thierry Mungala na kwiza kutuba ti, ah, yayi kele diambu ya luvunu. Yina ke mambu ya kedika, mikanda ikele, mikanda beto tulaka yawu na nzila ya beto ya Facebook. Si beno kwenda na page yina ba ke tuba Manifeste pour la Libération du Sud Congo, na mukanda ya ka, beno ke kutala mukanda yina ya lusambusu, yina ba juge kusalaka na mbanza ya Amerika, samu na mwana yandi ya muyibi, yina ba ke bokila Sassou Nguesso Christel Denis. Nyonso ke ya kusala. Bambongo, mutindu ba ni kuyiba bambongo. Yina yandi kubaka bambongo kuna na Sud ya Kongo, na pétrole ya Luango, na bangasi ya Luango. Yina yandi kuyiba yawu, kutula yawu na kati ya kisika ya maka bumba bambongo, na ba compagnie ya mayuya, yina yandi kuyidika. Ba me kutuba ti ba compagnie tatu ya mvimba, mwana ya Muyombe mpe mu Béninois, Sassou Nguesso Christel Denis yidikaka. Kansi Thierry, ni maka tuba Mungala Thierry Lezin, kutuba diambu ya asiki mpia. Mbongo nyonso yandi me kuyiba, bampangi ya mbanza ya Amerika me kutula nyonso, me kusonika yawu, me kusambwisa. E mwana ya Muyombe, nkadi ya Mpemba, mutantu mukuyu, Sassou Nguesso Christel Denis me kundima ti, oh, ya kele diambu ya makedika. Luyalu ya Amerika me tuba ti, mbongo, ba inzo nge me kusumba na mbongo ya mayuya, beto ke kubaka ba inzo yayi. E ba luyalu me kubaka yawu. Nge kutala matata. Mais kansi beto na kuwa ndinga ya Mungala Thierry, asiki mpia. Ya na kutuba diambu, asiki mpia. Global Witness a révélé aujourd'hui que Denis Christel Sassou Nguesso, le fils du président de la République du Congo, aurait détourné plus de 50 millions de dollars du trésor congolais pour financer son mode de vie opulent. Et les documents qu'on a examinés retracent l'extorsion de plus d'un demi-milliard de dollars du trésor congolais et le transit de plus de 50 millions de dollars par des sociétés dans l'État américain de Delaware et les îles Vierges britanniques avant d'arriver à Chypre. Et des entreprises chypriotes secrètement détenues par Denis Christel Sassou Nguesso ont reçu de l'argent qui a été ensuite utilisé pour effectuer des paiements à des entreprises installées en Pologne, au Portugal, en Espagne et aussi en Suisse. Le Congo est régulièrement épinglé par les ONG à propos de détournement de fonds impliquant son président, sa famille, comme sa fille Claudia en avril. Comment l'expliquez-vous ? Oui, Global Witness, on a quand même déjà publié d'autres enquêtes, comme vous avez dit. En avril, on a révélé que la sœur de Denis Christel Sassou Nguesso, Claudia, elle aurait reçu près de 20 millions de dollars de fonds publics aussi apparemment détournés et utilisés pour l'achat d'un appartement de luxe dans le Trump Hotel Tower à New York. Et pour nous, nos enquêtes fournissent des preuves convaincantes sur la manière dont la famille présidentielle congolaise semble avoir détourné de l'argent des coffres de l'État à des fonds personnels. Et, ouais. Et justement, à quoi ont pu servir ces 50 millions de dollars détournés par Denis Christel Sassou Nguesso ? Bon, on sait qu'il a payé d'entreprises qui sont installées en Pologne, au Portugal, en Espagne et en Suisse. Et on n'est pas sûr, ce n'est pas clair qu'est-ce que ces entreprises font, mais aussi on connaît que la famille présidentielle congolaise a un mode de vie très opulent, très luxueux. Donc pour nous, on croit qu'au moins une partie de ces fonds détournés par Denis Christel Sassou Nguesso a été dépensée pour financer ces modes de vie, son mode de vie opulent. Et l'homme qui a permis à Denis Christel Sassou Nguesso de cacher ces détournements de fonds n'est pas inconnu puisqu'il s'agit de José Veiga, l'ancien directeur du club de football de Benfica à Lisbonne. Oui, exactement. Et aussi, c'est la troisième enquête que Global Witness publie où José Veiga est lié à la famille présidentielle du Congo. Et aussi, il est un homme d'affaires controversé. Il est déjà le centre d'une enquête portugaise sur la corruption et le blanchiment d'argent au Congo. Et il a joué le même rôle clé dans l'enquête qu'on a écrit sur Claudia Sassou Nguesso. Donc c'est un homme très proche de la famille présidentielle congolaise. Diambu ya zole. Awa na mbanza ya Canada, ya kele na muntu mwesi baki bula Nguesso Wilfrid, vandaka awa mutindu mulongi ya Nzambi. Nos esprits certainement sont disposés à te servir, à faire ta volonté, Seigneur. Mais cette chair, cette poussière, Seigneur, nous tire vers le bas. C'est pour ça, Père, que je crie. Oh Dieu, soutiens-nous, Père éternel. Soutiens-nous, Père, afin que nous ne chancelons point. Yandi me kuna kubumama na nkumbu yangana ya nkwa lulendo, na kuyiba mbongo. Yandi kwizaka na kuyiba ba mbongo, na kunata ba mbongo awa, kutula ba mbongo na ba banki ya nene, kusumba mapangu, kusumba ba inzo yina, kutula ba mbongo na ba compagnie. Luyalu awa me kusambwisa mwana yina ya Sassou Nguesso, me ka mutekola yandi, na kulakisa ti o, dikanda ya bawu nionso ba kele kaka ba bandit. Yina ni luyalu ya bwala yayi mu kele. Canada kele kizunga ya nene, ya kele bwala ya nene, misiku ke ya kukuba, luyalu me kulakisa nionso, ti nionso tu yayi, ba mbongo ya me kwiza kusumba mapangu awa, ya kele ba mbongo ya mayuya, me kukatuka na muyibi, na bimvwama ya bantu ya Suda ya Kongo. Yina me kutuba yawu. E bantu ya awa me kubingisa yandi na bwala yayi. Ba me tuba ti ngele, ngena kukota diaka awa, asiki mpia. Ba me kubingisa. Kasi Moungalla Thierry Lézin, na kwiza kutuba diambu yayi. Yayi pe kele mukanda pe beto tulaka yawu na Facebook, na mur mba bite tuba Manifeste pour la Libération du Sud Congo. Yina pe ke kuna, yina mutindu ba juge atubaka, na kubingisa ye, na kutuba ti muntu yayi ke vandaka na likambo ya ba bandit. Ya ba bandit, ba yina ke kufwaka ba bantu, kuyiba ba mbongo, kubebisa. Beno kutala. A Thierry Lezin na kutuba diambu yayi, asiki mpia. Beno zaba mpe ke, awa mpe kaka na mbanza ya Canada, bantu mutindu Bouya Jean-Jacques, ba Obambi Itou Voltaire, hein, ba me kusumba ba mapangu awa, ba inzo ya awa ya ntalu, na mbongo ya mayuya yina me kukatuka kuna na mbanza ya Suda ya Kongo. Du haut du Mont-Royal, l'un des plus beaux points de vue de la ville. Ici, dans le Vieux-Port, Montréal, carte postale. Le visage de la métropole change au quotidien. Le journaliste Hugo Joncas du bureau d'enquête surveille attentivement sur une base régulière les transactions immobilières. C'était en juin 2016, en plein boom des condos dans Griffintown. Il y a une transaction un jour qui attire mon attention, c'est celle d'Ibrahim Hissène Bourma. C'est le beau-frère du dictateur tchadien Idriss Déby. Lui, tout d'un coup, il achète plus de 3 millions de dollars de condos d'un coup. Une année complète d'enquête journalistique menée par Hugo Joncas et ses collègues pour apprendre que des dizaines de propriétés, particulièrement ici à Montréal, sont entre les mains des politiciens, des hauts gradés et des hommes d'affaires proches des régimes les plus corrompus d'Afrique. Ils investissent depuis des années dans l'immobilier québécois, presque toujours sans prendre d'hypothèque, ce qui ne semble pas avoir éveillé la curiosité des autorités. C'est des dizaines de propriétés, mais c'est une quinzaine de personnes, puis il y en a pour plus de 30 millions de dollars. Vous avez bien entendu, autour de 35 millions de dollars de propriétés achetées au Québec par des individus qui, pour la plupart, ont fait l'objet d'enquêtes pour divers délits ou crimes financiers, soit dans leur pays d'origine, soit en Europe, où les procès sur la corruption de despotes africains se multiplient. On vous amène à l'île des Sœurs. Rue O'Reilly, un condominium d'1,6 million de dollars détenu par Rachida Kaba. Son mari, Tite Kaba, est soupçonné d'avoir produit un faux titre foncier au Congo-Brazzaville au bénéfice d'un proche du dictateur Denis Sassou Nguesso. Le couple Kaba a transigé pour près de 4,5 millions de dollars en propriétés depuis 2008, à Montréal et dans les Laurentides, mettant la main notamment sur cette somptueuse demeure de plus d'1 million de dollars à Piedmont. D'autres exemples des recherches approfondies du bureau d'enquête. À Gatineau, deux immeubles d'appartements détenus par Jean-Jacques Bouya, un ministre congolais au cœur des pires systèmes de corruption d'Afrique. Il est parvenu à dépenser près d'1,5 million de dollars dans le secteur Aylmer. Que l'amour de Dieu. Wilfrid Nguesso, fils de dictateur, il est propriétaire de cette maison d'1,4 million dans Ville Mont-Royal. La France vient de l'arrêter pour blanchiment de détournement de fonds publics. La tour de condo-hôtel Le Crystal, où Voltaire Brice Etou Obami détient deux unités, un homme d'affaires sous la loupe des autorités anticorruption françaises. Son investissement au centre-ville, près d'un demi-million, sans hypothèque. Beno kuba batata. A Thierry Mungala na kutuba diambu ya, asiki mpia. E na kutuba yawu ve. Peleko ya kele mutindu diambu ke na kukwamisa bawu, parce que samu beto kutala Thierry Mungala me kwiza kuzonza na ba télé ya bawu, oh non, ba commencer kuvunila nkadi a mpemba mutantu mukuyu, samu ti banque ya nene ina kupesaka mbongo, ba ni commencer kusala kinyemo na bawu, ba mbe ba bantu ya Pompidou me kutuba yawu samu ti banque ya nene kupesa diaka bawu mbongo ve. Donc ya kele mutindu na kutula muntu ya bawu na kibende ya mbi. Nyonso tu na kele kaka luvunu na luvunu. Beno tuba na bawu. Même ba mbongo ina beno kubasaka na kutunga ba lopitalo. Ba lopitalo wapi yawu? Beto zaba ti mfumu ya yandi, nkadi a mpemba mutantu mukuyu, kwizaka na ba singa ya ba mindele, ina ba ke tuba France 24 na RFI, yandi kwiza kutuba ti yandi kusumbaka, yandi kutungaka ba lopitalo 15. 15. Beno kuba batata. Les projets de santé en affirmant que sur 69 projets de santé budgétés en 2017 et 2018, aucun n'avait vu le jour. Ce qui pose quand même une question, à savoir, de l'argent a été budgété pour construire des hôpitaux, il a disparu, il a été détourné. D'abord, votre réaction à ces affirmations, et si elles sont avérées, que comptez-vous faire ? Bon, tout ceci est faux. Aucun sou n'a été détourné. Nous avons programmé la construction de près de 14 hôpitaux, 12 pour les départements, un hôpital central des armées, l'hôpital mère et enfant, qui est terminé, qui est en fonctionnement. Les autres sont à presque 75 % pour les grosses œuvres. Mais tous ces chantiers ont été arrêtés, ils sont suspendus à cause de l'effondrement des cours du pétrole. Mais nous avons bon espoir qu'ils seront relancés et nous avons programmé d'en relancer deux cette année. Donc ce sont des accusations mensongères, c'est ce que vous dites. Donc, de l'argent détourné, ce n'est que dans l'imagination. Ah oui, ceci est dans l'imagination de ceux qui parlent et qui parlent au loin. Il serait bon qu'ils viennent ici au Congo, en Afrique, pour s'imprégner de la réalité. Yani tungaka ba lopitalo 15. 15, donc 15 hôpitaux, yani mpinda kwiza kutuba. Mais ngena munu zaba ti ata lopitalo mosi ve, yani kutungaka kuna. Beno kutala ba tata. Kansi mbongo ba kubasaka na kutunga ba lopitalo ya. Ha? Beno kuzaba diambu. Donc, na Mungala Thierry, na yandi nkadi a mpemba, nani kena kutuba makedika? Ah, beno kuwa ba tata na. Donc, ya nyonso kena kulakisa na beno ti, Mungala Thierry, ya kele kaka mutindu tiaku ina ba me kutula kuna, ki kwiza kuzonza, na kwiza kutuba na beno na bantu ya Sud, na kutuba na beno, ah, mindele kena kukwamisa beno, samu ba zola ve kupesa beto mbongo, mbongo ya mfuka, samu beto kufuta ba lumeya ya ba bantu, mais beno zaba ti lumeya ya ba bantu, ya bana ba retraités, ba étudiants, ba ina ke salaka na luyalu, ba mbongo nyonso te ba me kuyiba. Otu ba ke tuba, na mbongo ya mbanza ya Amérique, ya ke 100 000 milliards de dollars, ya mbongo ya bwala ya Amérique, ba me kuyiba. Na mbongo ina, mutindu tata Lissouba tubaka, ti o beto ki kudécoller kukuma mutindu petite Suisse. Ka beto me kutunga Sud ya Congo ina, kulutila ba Dubai, ba Émirats arabes unis, kulutila ba Paris, ba New York. Bikansi beto kele na mantwala ya ba bandit. E beno na kubulila ve maboko na ba bandit. Ba bandit, place ya bawu ke na boloko. Kansi si ba bandit me baka minduki, nkumbu ya bawu kunata bawu na mfulu na kukubula bawu na minduki ya ngolo. Ni mutindu ya ke banaka. Na mbanza ya Mputu, ntangu ina ba mbulumbulu kena kusosa kusimba ba bandit, si ba bandit na me kona kubaka minduki, bana kukubula ba bantu, luyalu ke kutulaka ba mbulumbulu ya kukuba, na kulanda ba bandit ina, kunata bawu na mvwilulu. Ni mutindu ya ke manisaka. Mais kansi beno zaba ti, ya kele ba bandit me kona kukota na kati ya luyalu, ya ke ni mutindu ba me kona kutula bu bandit ya bawu na kati ya luyalu. Ba mbulumbulu ya bawu, bawu ke ba bandit. Ba mbulumbulu ya bawu nyonso, ya bana ya la police, ya l'armée ya bawu, bawu nyonso kele ba bandit. Na kukatula bawu kele kuna, ya kele kaka mwisi Kongo e kona kusosa ngolo yina me kulutila bawu na kubingisa ba Mboshi na ba bandit ya bawu kuna. Kuna beto na kutuba na beno kutula kinyemo na pétition. Beno tala ba tata. Ya kele diambu ya ngitukulu na kutala wapi mutindu muntu mutindu Mungala Thierry ke kuluta na télévision ya bawu yina beno ke kubokila Télé Fufu, na journaliste ya bawu mpe ya buzoba, yina ba ke tula, bawu nyonso ke na kubulila mutantu mukuyu maboko. Beno tuba na Davion, yina kele journaliste yina beto me kutala. Yina vanaka mwa leki mwa ni kutala kuna na Plateau des 15. Mu me kutala mutindu mwa leki yina me kukula. Mais kansi yani me kukuma muntu yina ke kuna kumwangisa ba nsangu ya mbi na kubulila mitantu mikuyu ya mwisi Kongo kuna. Dans l'autre sens, si le gouvernement congolais devait demander par sa représentation, mais écoutez, quand même, c'est la télé d'État en France, on nous dirait, mais écoutez, il y a la sacro-sainte liberté de l'information. Eh bien, moi, je dis que la liberté de l'information n'empêche pas, même si elle autorise l'impertinence, elle n'empêche pas le respect, et en tout cas, elle interdit l'impolitesse. Et là, nous sommes dans l'impolitesse. Et monsieur le ministre, vous n'avez pas voulu. Maboko, samu bawu nyonso me kona kota na ba binzambi-nzambi ya bawu ya buzoba, na kulala ba pongi, na kutatamana kukulisa ba mpasi ya mwisi Kongo ya ngena munu. Beno tala. Beno tuba na Mungala Thierry ya kele kiadi mingi samu na nge. Mais kansi zaba yawu, ha? Nge ke na kuyimbidila ba bandit, nge ke na kuyimbidila ba ndoki. Mais zaba ya nge, ba ndoki ke kubwa, nge ke kusosa dibulu na nge ke kukota. Mais zaba mpe ti beto maza ya tiya ikele, yina beto na kutula na kati ya dibulu yina, samu nge kubasika na tiya yina ke kunyangisa nge na kati. Ya i ntangu na nge na munu, Musi Kongo, na kukubama. Beto zola diaka kuvana na bawu ve ba Mboshi, ba me lakisa beto buzoba ya bawu. Ba ke mutindu ba mpuku yina me kwiza kukota na kati ya inzo yina kele na sac ya nguba na kati. Beno zaba ti, mpuku si ya me kuzaba ti sac ya munyaki ya nguba kele na kati ya inzo, yandi na kubasika na inzo, a siki mpia. Yandi na kubasika na inzo. Si beno kubika ya kaka na nzololo ya yandi, yandi ke kuvana kuna ti kote, peleko sac ya nguba yina ke kumanisa. Kansi nge muntu ya inzo, si nge zola kukeba sac ya nguba ya nge, nge sosa kubasisa mpuku yina na inzo, fo nge kusosa inzo nyonso tu. Si kansi dibulu kele na inzo mpe, nge me kutula maza ya tiya na kati ya dibulu ya tiya yina, na kubasisa mpuku. Fo nge kusosa ba bibende nyonso na kati ya inzo. Ya ikele ni diambu ya beto. Beto ke tete na ba sac ya nguba ya beto kuna na Sud. Yina kele bimvwama, yina Nkwa Lulendo me kwiza kupesa beto kuna na Sud. Ba mpuku kele mingi. Ya ini ntangu ya beto na kusosa na bibende nyonso ya kati ya inzo na Sud na kubasisa ba mpuku nyonso. Ya wana mpe bantu ya beto mosi, ba mpuku yina me kuma ba mutindu mpuku ya inzo. Ya wana mutindu mbende ve, mutindu mukusu ve, mutindu kibengabenga ve, mutindu ditutu ve. Mais kansi ya kele mpuku ya mutindu mosi, mutindu nge na munu, kansi ke na kusadila ba Mboshi, ke na kusadila bantu ya Zulu, ke na kusadila bantu ya Pompidou. Yina mpe kele ba mpuku fo beto kutala na mayele ya beto na kubasisa bano kuna na kati ya ba inzo. Matondo mingi na ba yina nyonso ke na kusambila samu na beto, samu ti mvita kele ya kimpeve tete. Mutindu beto tubilaka beno, ya kele mvita ya kimpeve tete. Ntangu beno ke kununga na kimpeve, beno ke kukota na kinsuni, na kunwana na kinsuni, na kununga na kinsuni. Mais kansi na kimpeve, beto ke ya kununga muzingu ya. Ya me kuma na beto na kununga yawu na nsuni. Na kununga yawu na nsuni, ya ke kulomba kintwadi ya Musi Kongo, ya ke kulomba kutula kinyemo na pétition, ya ke kulomba beto na kutatamana kusala na kusosa ba mpangi yina na kusala na beto kintwadi, na kusalisa beto na kubingisa ba mbulumbulu ya bantu ya Pompidou, yina kele ba Mboshi, to bantu ya Zulu, même kutula na Sud ya Kongo. Et puis beto kutala wapi mutindu beto kukabula bimvwama, yina ke kupesa ndandu na Musi Kongo na kwenda na ntwala. Be kansi beno zaba na nsukunu, bimvwama ya Sud ya Kongo, beto na kundima ve ke bantu ya isi ya nzenza, mutindu ba Mboshi to bantu ya Zulu, vanda ba bantu ina ke vanda ba mfumu na mantwala na kukamba bimvwama ya beto. Ba ntoto ya beto ya kele ya kusemwa. Beto na kundima ve, bantu ya isi ya nzenza mutindu ba Mboshi to bantu ya Zulu, kukamba yao. Beto na ndima yao ve. Ya ifo ya kuvutuka na maboko ya Musi Kongo, yina ke kusola muntu ni muntu, compagnie ni compagnie, na enzola kusala, na wapi mutindu ba ke kusala kintwadi, na kukabula bimvwama, na ntungunu na kati ya Sud ya Kongo. Mu ke nsatu ya kutuba yao na lumputu ikele ve, mu vanaka na nsatu ya kukanga yao kaka na Kikongo, ba ina ke tubaka, ke kuwaka ve Kikongo, ya kele kiadi mingi, kansi, mu ke sala yao nswalu nswalu na lumputu. Comme nous venons de le dire en kikongo, je commence déjà par la fin pour dire que, bon, c'est très dommage de voir Davion, hein, comment on l'appelle, Mayala, je crois, je sais pas si c'est son vrai nom, ce petit que moi j'ai vu grandir au Plateau de 15 ans, qui devient journaliste à la Télé Congo, qui fait l'apologie du crime en voulant découdre, hein, tout ce qui a été dit au niveau de l'émission Enquête. Bon, nous savons nous-mêmes que l'objectif de cette émission, c'était franchement d'aller chercher les plus grandes parties des capitaux de Nguesso, hein, sous une forme de chantage. Mais ce qui est aussi vrai, c'est que le consortium de journalistes internationaux qui a sorti tous ces rapports, comme déjà ça fut le cas dans les Panama Papers, dans les Panama Papers, il y avait des gens comme ce fameux Lucien Ebata, aujourd'hui qui est mis en examen en France. Il y avait les Sassou Nguesso Christel Denis, il y avait les Bouya Jean-Jacques, Ondongo Gilbert, Adada Rodolphe, tous ces gens-là étaient là, hein. Nous n'avons jamais vu Thierry Mungala venir protester, hein, venir même démontrer le contraire de ce qui avait été publié. Ce qui est quand même curieux, c'est que Thierry Mungala aujourd'hui monte au créneau accompagné d'un journaliste fait maison, on peut le dire comme ça. Ce journaliste dont on a donné les grands titres par les biais de leur loge, hein. C'est très triste qu'il vient faire le scénario en voulant démonter tout le travail réalisé par les journalistes de Cash. Mais nous pensons que le Cash a basé son émission par rapport à toutes les informations que le consortium des journalistes internationaux ont mis sur la place. Et c'est d'ailleurs ce que nous aussi nous utilisons comme fondation de notre argumentation. Mais nous n'avons jamais vu Thierry Moungala venir protester au procès entre Sassou Nguesso Christel Denis et la justice américaine, où les procureurs américains ont poursuivi Sassou Nguesso Christel Denis, ont même récupéré les propriétés que Sassou Nguesso Christel Denis avait achetées, parce que la justice américaine a démontré que Sassou Nguesso Christel Denis a créé des compagnies écrans. On a parlé de trois compagnies écrans. On a parlé de Mercuria, Atlas Logistique, et puis il y a un autre qui m'échappe. Mais en tout cas, si vous voulez avoir ces informations, vous pouvez aller regarder ça sur les vidéos que nous avons réalisées sur YouTube, que nous avons intitulées Miami Gate numéro 1, Miami Gate numéro 2. Donc vous allez voir tous ces montages financiers réalisés par Sassou Nguesso Christel Denis. Thierry Moungala n'est jamais venu protester, hein, à leur télé foufou. Comprenez ? Et ça, c'est un procès en cours. Et ce document de justice, les transcripts de ce jugement, parce que ici, tous les jugements, on le met sous format transcript et aussi sous format audio. Et le public a accès à ces documents. Nous, nous avons eu accès à ce document. Nous l'avons publié sur le mur Facebook que nous appelons le Manifeste pour la libération du Sud Congo, hein, ce document-là, où les juges et le procureur américain ont récupéré toutes les propriétés. Et Sassou Nguesso Christel Denis, avec ses épouses, qu'il s'agit de Bumba Pembe ou de Daniel Onyanyoso, hein, parce qu'il a deux femmes, Bumba Pembe, et l'autre c'est Daniel Onyanyoso, et Sassou Nguesso Christel Denis, et même leur associé A, qui est un fils d'un dignitaire gabonais, un diplomate. Et c'est cela, hein, donc tous ces gens sont déclarés coupables. Et donc la justice américaine a récupéré cet argent, a récupéré même les comptes bancaires, c'est sûr qu'ils ont récupéré les propriétés. Et les propriétés qui ont coûté jusqu'à 3 millions, quasiment 3 millions de dollars américains. Donc une fortune pour le Sud Congo qu'on a jetée comme ça. Thierry Moungala n'est jamais venu protester, ni tous les comptes bancaires, les montages financiers que Sassou Nguesso Christel Denis utilisait, en volant l'argent revenant de la vente du pétrole de Loango et du gaz de Loango. Et c'est l'argent qui se retrouvait au niveau de la compagnie qu'on appelle la Société nationale des pétroles du Congo. Et il a pris cet argent, il les a virés dans ces compagnies écrans, qu'il s'agit de Atlas Logistique, Mercuria, et puis une autre compagnie qui est là, que j'ignore, mais en tout cas, toutes ces informations sont là, vous pouvez encore les regarder dans Miami Gate 1, Miami Gate 2, où il arrivait même à falsifier, à créer un compte yahoo.com, hein, en déviant donc le système de sécurité de la Société nationale de pétrole du Congo, et il a donc évité d'utiliser l'email même de la Société nationale de pétrole du Congo. Comprenez ? Et en utilisant ces principes, il a pu donc bouger beaucoup de capitaux. Donc même dans ce procès, il y a tout un tableau qui a répertorié tous les transferts des fonds réalisés par Sassou Nguesso Christel Denis, sans compter les cash qu'il emmenait toutes les fois qu'il partait aux États-Unis. Comprenez ça ? Et ça, Thierry Moungala n'a jamais contesté. Bon, et aujourd'hui, le procès est terminé parce que les propriétés ont été récupérées par l'État américain, donc une perte pour le Congo. Là, Thierry Moungala n'a jamais rien dit. Vous comprenez ? Wilfrid, Nguesso Wilfrid, ici au Canada, avec la Cour fédérale du Canada, qui est considéré comme personnage non grata, avec des biens qu'il a pu obtenir, des propriétés qu'il a pu acheter avec de l'argent volé. Là encore, la Cour fédérale du Canada a considéré Wilfrid Nguesso comme étant un élément revenant d'un groupe criminel. Donc, Nguesso, c'est bien écrit dans le jugement. Et ça, ce n'est pas n'importe quel jugement, comme d'ailleurs que les jugements qui viennent de la Cour fédérale américaine, par les biais des procureurs fédéraux, qui ont récupéré les propriétés de Sassou Nguesso Christel Denis. Dans le cas de Wilfrid Nguesso, il est même allé au recours numéro 1, recours numéro 2, recours numéro, jusqu'au tout dernier recours. Et le tout dernier recours s'est réalisé à la Cour fédérale du Canada. Hein ? Comprenez ? À la Cour fédérale du Canada. Donc, c'est le jugement de la Cour fédérale du Canada qui dit que le Nguesso est une organisation criminelle et que Nguesso Wilfrid, tous les biens et les propriétés qu'il a pu obtenir aussi, il les a acquis par de l'argent volé. Comprenez ça ? Par de l'argent de la fraude. Vous comprenez ça, chers amis ? Et donc, il est considéré comme personnage non grata, c'est-à-dire que jamais il ne pourra mettre pied ici, au Canada. Bon, là encore, nous n'avons pas vu Moungala Thierry de se lever, de bouder le jugement, accuser la Cour fédérale du Canada. Il ne l'a pas fait. Comprenez ça, chers amis. Encore, dans l'acquisition des biens mal acquis, il y a Obambi Itou Voltaire, il y a Bouya Jean-Jacques, qui est aussi cité dans les biens mal acquis ici au Canada comme propriétaire des biens immobiliers qu'ils ont achetés avec le cash. Bon, vous comprenez ? Et là encore, on le dit, on le déclare clairement que Bouya est dans un système de la corruption avérée. Et ça, c'est encore, c'est dit. Bon, là encore, on n'a pas vu le Tiakou, hein, Moungala Thierry, les uns se lever et jouer à ce scénario, passer devant Davion Mayala, je crois, si c'est pas trop son nom, Mayala, ce petit que j'ai vu grandir au Plateau de 15 ans, il n'est pas allé protester. Vous comprenez ça, chers amis ? Et c'est quand même triste qu'aujourd'hui, les Panama Papers, même quand les Panama Papers avaient sorti la documentation en 2016 des biens mal acquis, là encore, Sassou Nguesso Christel Denis était cité avec plein de comptes partout. Il y avait des gens comme Sassou Nguesso Christel Denis, Lucien Ebata, aujourd'hui qui est mis en examen sur la place de Paris. Il était déjà là. Donc c'est un récidiviste. Comprenez ça, chers amis. Il était déjà là dans les Panama Papers. Il y avait Ondongo Gilbert. Et déjà, lui-même, même la police espagnole l'a retrouvé chez lui plus de 8 millions d'euros en espèces. Et là encore, Thierry Moungalla n'a rien dit. Comprenez ça, chers amis. Bon, il y avait aussi Bouya Jean-Jacques aussi était cité dans les Panama Papers, avec des comptes partout, par-ci, par-là. Il y avait qui ? Il y avait Adada Rodolphe qui détenait plus de 800 millions de dollars américains dans les comptes de l'argent du Sud-Congo. Comprenez ? Et là, nous avons vu que, oui, c'est Judas Mayela. Voilà, merci beaucoup. Voilà, mais c'est comme on le dit, Judas Mayela, il a monté rapidement au grade parce qu'il a accepté d'aller dans la loge franc-maçonnique. Parce que vous comprenez, pour ça, c'est pour ceux qui ont l'habitude de nous suivre, c'est-à-dire que la franc-maçonnerie a été ramenée à un niveau de la criminalité au Congo. C'est ça qui est la réalité. Où le mérite n'existe pas. Donc on te force d'aller faire l'allégeance pour prétendre devenir quelqu'un. Pour prétendre être embauché, il faut être le franc-maçon. Pour prétendre travailler, il faut être franc-maçon. Et ça, c'est le même cas, il s'agit des hommes et des femmes. Hein ? Donc, signer l'allégeance. Donc, aller dans un grand conflit d'intérêts généralisé. Vu que le grand maître de la loge, Sassou Nguesso lui-même, c'est un franc-maçon. Il est venu le faire, la déclaration publique, dans le fameux Delta. Il prêtait allégeance de d'abord servir les intérêts de la loge et de ses frères. Et ça, c'est le plus grand conflit d'intérêts que nous n'avons jamais vu quelque part ailleurs. Bon, nous savons que Macron, c'est un franc-maçon. Mais néanmoins, Macron n'a jamais fait allégeance de cette façon. Nous savons aussi qu'il y a plusieurs responsables, enfin plusieurs dirigeants dans ce monde qui sont aussi des francs-maçons, mais n'ont jamais fait cette déclaration publique. Comprenez ? Pourquoi nous, on va accepter ça, quand vous avez un grand conflit d'intérêts où la loge est... Voilà pourquoi on vous dit l'expression de la République, c'est une expression franc-maçonnique. Dans cette haute fonction, je ferai tout ce qui est en mon pouvoir pour servir les intérêts de la franc-maçonnerie régulière en général et de cette grande loge en particulier. Dans cette haute fonction, je ferai tout ce qui est en mon pouvoir pour servir les intérêts de la franc-maçonnerie régulière en général et de cette grande loge en particulier. Moi, Denis Sassou Nguesso, en présence du Grand Architecte de l'Univers et de cette grande loge de maçons francs et acceptés, régulièrement tenue, assemblée et consacrée, de mon plein gré et consentement, par ceci et sur ceci, je promets solennellement que je m'acquitterai des devoirs de grand maître de la Grande Loge du Congo, fidèlement et consciencieusement, avec zèle et impartialité, et au mieux de mes aptitudes, jusqu'à ce qu'un frère ait été dûment élu et installé à ma place. Dans cette haute fonction, je ferai tout ce qui est en mon pouvoir pour servir les intérêts de la franc-maçonnerie régulière en général et de cette grande loge en particulier. Dans cette haute fonction, je ferai tout ce qui est en mon pouvoir pour servir les intérêts de la franc-maçonnerie régulière en général et de cette grande loge en particulier. Dans cette haute fonction, je ferai tout ce qui est en mon pouvoir pour servir les intérêts de la franc-maçonnerie régulière en général et de cette Grande Loge en particulier. Le Grand Architecte de l'Univers m'aide et m'arme de constance pour remplir cette obligation solennelle que je prends comme grand maître de la Grande Loge du Congo. Nous ne faisons pas partie de votre République parce que nous avons retiré les terres du Sud Congo de la communauté, donc de votre République indivisible. C'est le plus grand conflit d'intérêts. Tout emploi au Congo aujourd'hui, il faut faire allégeance. Voilà pourquoi nous avons vu l'élévation de la médiocrité, hein, où le mérite n'existe pas. Il faut forcément faire allégeance pour prétendre obtenir un emploi très mal payé, d'ailleurs même, et se faire passer par l'humiliation avec des sacrifices rituels, des sodomies. Et certaines personnes, il faut même sacrifier leurs enfants, leurs épouses, leurs familles, coucher avec des cadavres. Donc, ce n'est plus de la franc-maçonnerie. Parce que si nous prenons les pères fondateurs des États-Unis, nombreux ont été des francs-maçons, mais ils ont élevé les États-Unis dans un niveau de grande construction. Comprenez ça ? Et donc, pour le Judas Mayela, nous, on l'appelait Davion, hein, maître Sylvain Seda. On l'appelait Davion au Plateau de 15 ans. Voilà, c'est un petit qu'on a vu grandir. Et donc, c'est lui qui se met à acclamer, à vouloir ridiculiser cette dame, la productrice ou la réalisatrice de l'émission Cash. Et Moungalla joue à des petits jeux. Bon, quelqu'un lui a pris quelques euros pour les photos. Mais Moungalla, vous comprenez bien que ce que Sassou a fait en faisant des montages de compagnies écran, en passant par les mêmes réseaux, le fils l'a déjà fait. Or, le fils ne peut pas le faire si le père ne le fait pas. Le fils a vu ce que le père faisait et lui aussi il est parti dans le même pas. Mais toi, tu n'es jamais venu bouder cela. Hein, qu'il s'agit de Sassou Nguesso Christel Denis, même les Panama Papers, quand c'est sorti, les noms, on te les a donnés, et tu n'as jamais parlé de ça. Hein. C'est incroyable. Et puis bon, nous pensons que tu n'étais pas l'avocat de Sassou pour venir faire toutes ces déclarations. En réalité, nous comprenons son intention, c'est de vouloir essayer de rassurer les troupes, hein, parce que les gens savent que Sassou a volé. Et maintenant, là, c'est devenu public. Et il est devenu, puisque avant, le nom de Sassou ne sortait pas, c'était les gens autour de lui. Mais là, c'est maintenant son nom qui sort clairement. Donc, c'est un grand conflit. Si nous étions dans un pays sérieux, Oko Ngakala, s'il était réellement un procurant, voilà, c'est comme ça moi je l'appelle, s'il était vraiment un procurant, eh ben, lui, il allait se lever et commencer à mener des poursuites judiciaires. Commencer au moins même déjà à ouvrir une enquête de justice ou à se saisir de l'affaire. Et Oko Ngakala ne l'a jamais fait. Même quand les Panama Papers sont sortis, il n'a jamais même ouvert un dossier sur le dossier de Sassou Nguesso Christel Denis, que nous avons brièvement expliqué et nous avons donné des éléments à Oko Ngakala pour aller à l'ouverture d'un dossier pour que ça puisse emmener à un procès. On lui a présenté tous les transcripts de justice. Mais là encore, Oko Ngakala était incapable de se lever pour aller chercher donc tous ces criminels. Comprenez ça ? Donc, à Thierry Moungalla, c'est une honte, mais j'espère que tu rentreras dans le trou. Mais nous allons mettre de la vapeur d'eau dans les trous pour te sortir de là. Et cette même France que tu as critiquée, mais je crois que toi-même, tu as la double citoyenneté, et tu es aussi français. Et une grande partie de l'argent que tu as volé au Sud Congo, tu les caches où ? En France, à travers ton épouse ou tes enfants, à travers des investissements que tu as réalisés, les achats de maisons. Donc, encore, moi, si j'étais la journaliste de Cash, et j'allais donc mener une équipe d'investigation pour aller chercher beaucoup des informations sur toi, sur tes propriétés, tes investissements, et j'allais donc le mettre en public. Et d'ailleurs, nous conseillons même France 2, par le biais de Cash, de nous aider à faire ces investigations, de nous donner la documentation liée à tous les fonds que Moungalla Thierry est venu cacher en France, les propriétés que Moungalla Thierry est venu cacher en France. Et nous, donc, on va donc s'assurer de le balancer. Parce que nous, on n'a jamais eu peur d'aller dans les tribunaux. Si vous, vous avez peur d'aller dans les tribunaux, mais nous, nous savons qu'on n'aura jamais peur des tribunaux quand il s'agit d'une bande de criminels, des voleurs, comme les Nguesso, des systèmes, et des griots qui chantent pour le maître, hein, comme le Moungalla Thierry. Comprenez ? Voilà, donc, mes très chers amis, c'était un direct, j'avais prévu ça pour 30 minutes, mais là c'est parti quasiment à 60 minutes. La lutte continue, le peuple gagne toujours. À la prochaine. N'oubliez pas de signer la pétition. On va continuer à demeurer le Kilembanzao. Mais on a vu quelques individus aujourd'hui ont utilisé l'expression Kilembanzao, mais sans pourtant vraiment reconnaître la puissance même spirituelle, et même la puissance physique de Kilembanzao. Le Kilembanzao, quand on le prononce, il faut se lever à une autre dimension et vibrer à une certaine amplitude pour comprendre la puissance et la force de frappe de Kilembanzao. Comme eux, ils avaient pris leur symbole, leur armoirie d'éléphant, nous, nous sommes au Sud Congo, le Kilembanzao. Demandez-leur s'ils sont capables de pouvoir tirer cette plante-là du sol. Totalement impossible. C'est pour vous dire qu'ils tomberont au même titre que leur maître et que le Sud se prépare à la séparation. Mais nous tenons à dire aux nordistes et aux Mbochi, peut-être qu'il faut négocier cette séparation pour que ça puisse se passer dans le calme, dans le calme. Mais si vous voulez que cette séparation se passe dans la violence, ça se passera dans la violence et dans ce contexte, vous n'aurez plus jamais même les terres du Nord. À bon entendeur, salut. La lutte continue. Le peuple gagne toujours. Ingeta, à la prochaine. Kongo dia Kalitari, Kongo dia Kalitari, Ko-, Kongo dia Kalitari, Kongo dia Kalitari. C'est notre pays à nous tous. On ne peut pas prendre seulement les gens, le même parti et les autres. Mais il y a une chose que je veux vous parler, une chose. Le Congolais n'a jamais voulu les guerres. Le Congolais lui-même, il ne veut pas la guerre. Ceux qui aiment la guerre, je te dis maintenant, c'est le PCT. Le président avait deux mandats. Pourquoi lui, il veut prendre trois ? Le Congolais n'a jamais voulu les guerres. Le Congolais lui-même, il ne veut pas la guerre. Ceux qui aiment la guerre, je te dis maintenant, c'est le PCT. Le président avait deux mandats. Pourquoi lui, il veut prendre trois ? Peut nous aider. Quand on est engagé, la peur s'estompe. Quand on n'est pas engagé, la peur occupe le lieu qui devait être rempli par l'engagement. Je pense aux sportifs engagés, je pense aux militaires engagés, je pense aux femmes engagées dans leur ménage, engagées dans l'éducation de leurs enfants. Elles n'ont pas peur. Elles n'ont pas peur. Les engagés n'ont pas peur. Et si nous, Église aussi, nous étions engagés, nous n'aurions pas peur. Même sans être Saint Ignace qui désirait le martyre, nous serions audacieux pour dire aux politiciens, même aux politiciens de nos ethnies propres, que ceci n'est pas bon. Quitte à ramasser des gifles, quitte à être persécuté, mais on n'aurait pas peur. Je pense que la peur, c'est l'expression d'un vide, d'un manque d'engagement. Et donc d'un manque d'amour, parce que celui qui aime ne peut pas ne pas s'engager. Quand on aime Dieu, on s'engage. Quand on aime la nation, on s'engage. Quand on aime les autres, on s'engage. Quand on n'aime pas, pourquoi s'engager ?